Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Yơh dŏ mơ̆n hăng. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 9, mơ̆ng glông 23 truh pơ 26. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ abih bang: Hlơi kiăng tui tlôn Kâo, hơngah lui bĕ ñu pô, glăm bĕ kyâo bơrơkal ñu pô rĭm hrơi hăng tui Kâo bĕ. Kơyuadah hlơi kiăng pơtlaih tơlơi hơdip ñu pô, amra rơngiă hĭ. Samơ̆ hlơi pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ Kâo, pô anŭn amra pơtlaih gơ̆. Hơgĕt hmâo yua kơ mơnuih, tơdah ñu hmâo abih lŏn tơnah, hăng pơrơngiă ƀôdah pơrăm ñu pô? Hlơi mlâo kơ Kâo, hăng kơdŭm hiăp Kâo, Ană mơnuih amra mlâo kơ ñu, lơm ñu rai amăng kơdrưh kơang ñu, tŏm Ama hăng ƀing yang hiam. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 13. Amăng hrơi Khua tal 13 anai, khul jơnum ƀing ta hơdơr kơ ƀing pô djai ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ ƀơi lŏn Việt Nam. Lu biă mă, lơm tơlơi đaŏ phrâo mŭt amăng lŏn Việt Nam, jing hmâo tơlơi kơpĭ kơpĕt mơ̆ng ƀing ơi pơtao Yuan đưm. Ñu mă mơnuih, ñu kiăng kơ hơngah kơ tơlơi đaŏ, hlơi ƀu hơngah lui tơlơi đaŏ, ñu pơdjai lui. Pơdjai tlŏ lui, brơi rơman juă, brơi aseh tơhăk, brơi čuh. Djŏp mơta. Anŭn yơh, samơ̆ ƀing pô, ƀing mơnuih đaŏ anŭn, ñu ƀu hơngah lui tơlơi đaŏ ôh, ƀu hơngah lui Khua Yang Adai, ƀu hơngah lui Yêsu Khua ôh. Hăng ñu tŭ djai tơnap tui anŭn yơh. Yua anŭn yơh tơlơi đaŏ ăt dŏ ƀơi lŏn ia ta. Tring đaŏ Kon Tum ta anai pơphun lơm ơi Stefano Cuenot, ñu dŏ pơ Quy Nhơn, ñu jing pô ding phun. Hăng ñu pơđar ƀing mơnuih, ƀing ding kơna, hăng ƀing ană plơi hmâo mơ̆n, sem jơlan, mơ̆ng đưm dih, mơ̆ng thun 1848 dih. Sem jơlan kiăng kơ đĭ nao pơ Kon Tum. Yua kơ gah dơnung anŭn arăng kơpĭ kơpĕt đơi. Samơ̆ yua anŭn mơ̆n jing pŏk tơlơi đaŏ kơ gah kơdư čư̆ siăng ta. Ñu pô tơdah ñu đuaĭ mơ̆ng Quy Nhơn, arăng ƀu hmâo mă ñu ôh. Biă dah ñu dŏ glaĭ kiăng kơ wai lăng, yua anŭn arăng hmâo mă ñu. Blan anai yơh, blan 11 anŭn yơh. Lơm anŭn hmâo kah hăng anŏ hơjan lu, ia lip. Yua anŭn yơh arăng krư̆ ñu, arăng hua ñu, krư̆ ñu anŭn amăng war anŭn, yua anŭn hua ñu amăng lŏn, amăng ia. Yua anŭn ñu hmâo tơlơi ruă hăng djai amăng sang krư̆. Hăng arăng kiăng kơ hmâo kơđi anŭn, arăng pơđar tơhan djă ba hră nao truh pơ Huế dih. Tơña ơi pơtao Yuan dih, hiư̆m ngă hăng pô tha đaŏ anai. Anŭn yơh, pơ dih anŭn arăng kol brơi pơdjai koh 100 wơ̆t, sĭ tă 100 wơ̆t. Anŭn yơh, samơ̆ lơm arăng ba glaĭ hră anŭn, ơi Stêphanô djai baih, djai hlâo amăng sang krư̆ yơh. Yua kơ ruă, yua kơ ia anŭn. Arăng kuai đĭ drơi jan ñu dơ̆ng. Dor lui laih ha blan amăng lŏn. Ƀu hmâo bông ôh. Samơ̆ anŏ drơi jan ñu dŏ hnŏng. Ƀing khua gah Quy Nhơn dih lơm anŭn ñu laĭ ƀu phiăn ôh, laĭ anŏ sĭ tă mơnuih djai laih. Yua anŭn ñu anŭn mơ̆n, ñu tŏ kơ laĭ čŏng tơkuai glŏm amăng ia. Yua anŭn yơh ơi Stêphanô Kuênô ƀu hmâo pơsat ôh. Tui anŭn yơh ơi Stêphanô ñu jing sa čô pô mơyang djai ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ amăng rơtuh rơbâo ƀing mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Anŭn yơh, biă dah lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng djai, kar kaĭ mơ̆n anai, kah hăng anŏ André Phú Yên, anŏ jĕ hăng ta mơ̆n. Kah hăng pô akŏ khul André Năm Thuông, arăng mă mơ̆n, djai mơ̆n. Anŭn yơh anŏ samơ̆ tơlơi đaŏ jing truh pơ ta. Hăng anŏ amăng hrơi anai anŭn, biă mă kâo ruai kơ tơ ƀing Jrai ta. Kah hăng anŏ mơ̆ng ƀing pô ding kơna ba rai tơlơi mơak klă kơ ană čư̆ siăng ta. Samơ̆ lơm anŭn sĭt, Jrai ta mŭt đaŏ lu huĭ. Yua anŭn yơh truh pơ thŭn arăng pơpŭ ƀing pô djai ngă gơ̆ng anŭn jing ƀing pô mơyang djŏp lŏn tơnah thâo. Thŭn 1988. Thŭn anŭn, anŏ blan 6, hmâo tơlơi pơpŭ ƀing pô djai ngă gơ̆ng djai yua kơ tơlơi đaŏ anŭn. Jing anŭn hmâo tơlơi, lơm anŭn gah kơdư ta anai, glăk kơ hmâo tơlơi tơnap biă mă. Kơnuk kơna, ñu ƀu brơi ôh mŭt đaŏ. Samơ̆ lơm anŭn yơh, ƀing ană Jrai ta mŭt đaŏ. Mŭt đaŏ ƀơi djŏp plơi pla, ƀơi djŏp anih. Gah Plei Ku ta, gah Plei Kli ta, gah Čơreo ta, gah Krông Pa, gah anŏ Čư̆ Ti. Djŏp mơnuih kiăng mŭt đaŏ. Anŭn yơh yua mơ̆ng ƀing pô djai ngă gơ̆ng anŭn, ñu kiăng ngă gơ̆ng dơ̆ng, pơƀuh dơ̆ng, brơi kơ abih bang ană plơi pla. Lơm tơnap hloh, lơm kơčĕp ĕp hloh, lơm kơƀah hloh, lơm anŭn yơh Jrai ta mŭt đaŏ. Kăn kơ ƀing gơmơi anŭn, ƀing rơgơm ơi tai pơ anai, kâo pơ Plei Kli, pơ Čơreo dih rơgơm Ma Phan. Ƀing mơnuih, ƀing gơmơi anŭn pă čô đôč, klâo čô. Hmâo tơ lơm anŭn hmâo mơ̆n rơgơm yŏng kuôn. Pă čô hăng arăng ƀu brơi tơbiă hyu ôh. Ƀu brơi hiăp bit hăng ană plơi pla ôh. Samơ̆ ană plơi pla ăt mŭt đaŏ. Yua anŭn yơh kâo laĭ, yua mơ̆ng ƀing pô mơyang djai ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ ƀơi lŏn Việt Nam. Yua anŭn yơh rơtuh rơbâo anŏ ană Jrai ta dưi mŭt đaŏ jing ană Ama Adai. Yua anŭn yơh ta rơkâo ƀing pô djai ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ anŭn, iâu laĭ brơi kơ ƀing ta tơdang anai, kiăng kơ ƀing ta đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ Khua Yang Adai, kiăng kơ dưi hmâo mŭt hrŏm hăng gơñu amăng tơlơi ư-ang mơak hlŏng lar ƀơi dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh bơni kơ Ama Adai, bơni kơ ƀing ta mơ̆n, kiăng kơ hmư̆ tơlơi anai.